Fogisi twalinga ombunga ya, etwalinga ombunga mwe. No sambo. Titiu. Ari. Ne hinga, na mwana janje kulisa. Very good. Ango jota, amba titiu yange mbunga. Oyo. Omuye, kadule munundi ana yapo kwa jitu. Wakasana. Waile ko hambo, hapo ma uchira. Ah, ni adidi. Anga ni ambwa kana. Baka mukebela mo wakulu afwene ko mukukunya mukukule. Ya, dokana. Ya, tuye tai ke ati tujili apa. Kunyange ke ka mukukunya wakulu. Ya, je twe tapata anga tati wala. Amelia la na hepa mwa te na hono hichi nchepe shango. Ime handa ngata, amana we kulala maisi. Mute kula we. Tatu ando kuhikika. No kupopia mukuya ulala mwana. Ya, ochiveli chenyi. Ochiveli. Ochiveli. Kenyi. We kula pa ngaka kuhikika kwa joji. Jahando no mbongo. Ah, onongombe. Onongombe, te yo pe kuipo bionda ka, kutama titi tupo pe, duba de lao. Mukweli ala ongombe wacho wehe shae, nje kupeli ae, ko ichimone pyo mukai wo vya. Na ojo kwa nepele. Ono kuno kahambo kamuya komuyamo kinama mwahanda wavipuka. Fakitu wahata. Ovondo kulimbwa. Chimbolele yako vipuka. Ovondo kulimbwa ko yamina. Yatenge. Kupeli ae chimone pyo mukai. Pa wana na ngoko kupila mwana wange wacho, uli amongombe wacho uyo. Uyedi ongombe. Ei, vange no ndema, na handa no ndema ava kuhikana. Ya mukwenyi naye unaye ompunga ajoheka apa, ae wahata ikana, naye uno mpunga wahanda kune. Ide pombuka kwa ya batili ba mama ushusho na nyengo mande buka ulinga. Uno nyengo baja mwana wange. Omuya ya jina mwana. Titi ongombe maiya mokonda wa uhanda. Manepa. Ah, vinajo beba no vishanya, viyadi. Mwe vinepwa, maiya. Vinepwa, vinepwa, vati. Kina nepo mambuyo no mbali, ondobulu. Ndo jibede? Ya mukwenyi naye unepo mukai, ono mwana ukafifika. Onga tatiti. Vakwe, omenye oyo no mikumbanga omapanga ange. Tehelange. Omongo nkenju mapanga. Titi wani ngekele omutima nkele tu bodi. Omapanga ange nga otiti uyo wange ange ave pingana. Ne waseta kunke ngena wange ndo vateheki vatunga ita chikonyo nga tuita wa. Jumba jo. Handa njinke mushala. Mana handa kunke wanje no ngombe. Iyo ngombe vana mihina yo vana, hino vana, na o vange kavali ko hima ma umeko jumba yo. Bana ya. Bakala ko. Kunya kuno mahanda kupunda ongombe ba yo. Wapapa ino mutenge. Walinga ni lyala? Walinga ni lyala? Oji? Oji tina yo apo bana? Vali wahana ongombe yo yokukafifika. Hato kwata, ndjihanda kuya okuno pe, apopya wati papa ikalingi? Na ngoti tu yange, jihano kwa tu yange. Oyo mwana we, awe tu yange. Oyo mwana we, ndakhali pa chimpa mwana. Wandeta ko ye. Oyo kweta ko ye. Wandeta ko ye. Amene kuno ngombe kuti yange pa kwa hikika. Inda. Kukuha? Ha? Tate yo. Ina tata yange nono ovifumba vyae. Inda amene kwira ongombe, pa kwa hikika. Inda wacheta okunkya, otiti yange. Wacheta kunkia, pa himhanda kumpola ko. Temo ya handa ko ya mali ara. Munda pa ibya ntanya ko yo. Ambe to ya to ya muna ye yo kuti tati. Wande kese ngo yota, oyo muko. Ya malingichi. Itwa ko fiasa na. Malingichi. Malingichi. Ai, mweli linge. Malingichi. Mweli linge. Kero be pa kwa achiche kweta. Ni. Amene kuiki, omananga mene. Tata yange apwa wele panuka wele. Wakahandakile ku malwanda kweche, watunda ku Luanda wavakele ongombe. Mahati tuyo. Echi watunda wele ku Luanda wavakele ongombe. Wavakele ovishanji. Wavakele ovikombo. Oti tuyo. Oho. Teri kene jete bangaji. Ndi. Ai, mweli linge, ai, mweli linge. No mukai wacho no kupopila mulume wa yo kuti. Ina ganki manya. Enda ku titiu ya. Enda ku titiu ya. Muno kama mutingo ongombe naike. Kwa ipitilanga na ya moko kana. Manje nde hikubishala mu titiu yange mwe. Ndipondo kukushana bihana. O ndipondo kukushana.